Leirin um zing a nih. Ka rupa ka bel um deu sina lai. Zinam beli kut sung na na chun mo. Vei zan chu chu, hmanlai chanchin Nova lawng tuk chanchin hril kan cheu. Voi khat laiin khawvel mipui han Pathien han suk za. Ei nervous tu chu. Mai tum la le. Oh, ka hril thur. Mi rukhiat ron em ni chu. Tu ka thei thei mu chu. A bula tu tan nok ta mo. Voi khat laiin khawvel mipui han Pathien han suk za. Pathienin a mi an sing ku ka na mi kir kan na rul, milim milai khunum ta naw ni ta lal chung phan to kena na lu hi bela. Chu thim le, Nova hai sung ku le khun ta te ka thu le la o e ta. Nova, voi khat chu Pathien kuoma Nova an la ra. Pathienin Novan sakhi changa kam rik rik lai ta. Pathienin Nova kuoma pakala. Chu thim le Novan ka te zo ka Lalpa inda hu to dai mi thong e. Pathienin i lung a hraram ka ta ka dai chok che ni. Chu thim le Novan chu mana le tho ding i ti la, tho ding i naw ni mei, a ta. Pathienin, Nova la hung re, thil kan hung tir ding che ni ta. Chu thim le, Pathienin, Nova, khawvel mi fu. An dik, an dik, tho ro, an dik. Tar ro. A mi an sing ku. Stage, stage. Tu le ve ngai ku milim milai mi kir kan na rul vong ta ku te. Oh. Chu thim le, Nova lawng tuk ro, a ta. Novan, ka te zo ka Lalpa inda thal rum lai taka lawng tuk ding i ti mani, a ta. A le ni tum style te no. Ka khet nawk ta, chun Goliatha mo, David le Goliatha chanchin. Vei zan chu chu. Hmanlai chanchin, Goliatha an ti pa mani. Mi lien, mi rorum, mi hrara, mi hrat chanchin hril kan. Hmanlaiin khawvela hin mi lien, mi rorum, Goliatha an ti pa hi Ela phai ru mangi rai lel lulin Israel mipuihai rau hnawk, rau hnawk a pek a. Israel mipuihai kuoma, a mi dam thei dingin um, a ta. Chu thim le ta naw, Israel mipuihai chu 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 bak bak dengin deng chok la. Chu thim le an ring naw tak pa naupangte David ka hung suok a. Ka inthawng ka ti, a ta. Ka upain Tho re ngo pu. Deng ka chu chu nang ka naupangte chu. Thisen i mit khawm la keu lo inda, hing lawm lawm a mi lien sei thaw tu mi, a ta. Chu thim le, hing khan mi tirop naw ro e. Pathien mi thangpui ta ka thaw den, a ta. Goliatha kha lo in le, a khek vel an en ta ro. I zan zan mi hrim, mi hrat mi rorum an um a. An naupangte pan hung tir sa te ta ha li gan chawng a. Chu thim le David kuoma, ngo pu, nang kha chu lo sa mal re, an mo dung chu chu, i ban kha kei dok ka ta re, vai bang khun bung ka nei ta. Chu phing le, tum khan mi ti naw re. Nang mi lien mi rorum kha, i ek ba tharin sang ka u pui nan bang naw re. Chu phing le David a han za. A kawla lungte kha kei tawk a, Goliatha chal dar tak ei thaw pak a. A ta. Chu phing le Goliatha mi lien mi rorum an ti pa chu. Vei zam chu chu, hmanlai chanchin Peter Maroi thaw kha Peter Maroi len den chanchin hril kan cheu. Voi khat chu, Peter Maroi hi den cover thaw ding kan ning tai tawng lin Galilee tui puon ma. A zir te da da. Kum khat le sung a. Peter in pai per sim man te, a ta. Peter in, khawlai ma lal pangan thing ko kan ni te nga ko ding ka kan kan la man non te, a ta. Chu phing le pa Isun, Khawlai an hung ver bu lai sei bu, a ta. Peter in, an hung ber bu lai tak sang he vai lut rei, a ta. Peter in, chu nga nan le, i ti nan le thaw ding ni, thaw ding ni naw ni dei. A lo tawr se mo. A lo tawr. Ang thar away. Ni dang le lan mu nong de mani. Oh, an dik, an dik.